Naaiv zungh maqv baauh gitv haic oc. Ga'naaiv joih joih nyei. Naaiv nyungc maqv baauh biouv, maaih nyungc baav nor ndaang nyei, maaih nyungc baav nor maiv ndaang. A'jang wuov bung joih joih, mv bung yaac joih joih nyei. Naaiv diuh wuom-zuonx janx wetv daaih, bungx wuom daaih yungz ninh mbuo nyei mbiauh. Ih zanc ninh mbuo aengx zuangx da'nyeic torngx mbiauh mangc gaax. Janx gengh jienh haic oc gaax. Naaiv wuom bieqc huaav bung wuov jiex. Aengx ih zanc naaiv diuh wuom aengx cuotv ndiev bung. A'jang wuov qiex maengx bung ih zanc naaiv gu'nguaaic maaih jauv jiex ninh mbuo zorqv naaiv diuh torv fai mbuo mienh waac hnangv naaiv ga'naaiv heuc hnyouv. Hietv jienv naaiv wuom yietc naaiv cuotv daaih, cuotv ndiev bung mingh yungz ninh mbuo nyei lingh. Wuov ndiev aengx maaih lingh youh ndiev. Naaiv yietc diuh wuom-zuonx naaiv janx, yiem mungv nyei janx gengh haih zoux haic aqv. Cuotv ndiev mingh, wuov ndiev aengx maaih lingh jangv nyei wuov ndiev. Naaiv janx nyei da'nyeic torngx mbiauh hnangv nor. Naaiv nzopv lingh naaiv hnyangx-hnyangx ninh mbuo zuangx mbiauh jangv gau. Daauh torngx zuangx liuz da'nyeic torngx aengx zuangx. Ndau longx daaih ninh mbuo zuangx da'nyeic torngx mbiauh mv baac duqv camv nyei. Naaiv naaic yietc hnyangx ninh zoux i baan i baan. Naaiv se yie mbuo Janx-Taiv nyei heuc maqv baauh biouv nor. Gan janx heuc naaiv gitv nyei. Naaiv butv zauh janx naaiv maaiz ndau daaih jangv gau, wetv mbiauh njaangh deix yiem naaiv gu'nyuoz. Naaiv ninh mbuo nyei mbiauh njaangh, janx nyei mbiauh njaangh. Naaiv butv zauh janx ov, maaiz duqv ndau jangv haic, zoux jienv mbiauh njaangh bun ninh mbuo janx-bou, zoux bou nyei mienh tengx ninh mbuo goux ninh mbuo nyei mbiauh njaangh, goux ninh mbuo nyei naaiv deix ndeic yiem naaiv gu'nyuoz. Maaih lingh caux jienv. Ih hnyangx maiv buatc yungz saeng-kuv, da'hnangv hnyangx naaiv ninh yungz jai camv gau. Ziux deix bun mangc. Naaiv janx zuangx guaa, zuangx guaa wuom faix nyei nyungc guaa wuov. Janx ninh mbuo haih lorz duqv buatc buonc hietv, zuangx jienv siepv nyei, zuangx jienv ndoqc 2 hlaax nyieqc duqv gaeqv aqv. Mbuo Iu-Mienh naaiv zuangx jienv lauh deix nyei, ninh mbuo naaiv zuangx siepv gau oc, maiv lauh duqv gaeqv aqv. Ziux deix bun mangc. Naaiv ninh janx-ziouv dongh naaiv. Oix sui gaax mv daaih janx naaiv ninh tuix ninh nyei cie nzuonx nqa'haav maengx ndortv naaiv naaiv. Yietc bung maaih i norm cie yienh, nyungc cie wuov. Juqv norm cie yienh mv bei lorqc, norm cie naaiv. Ga'naaiv ndortv njiec naaiv daaih haeqv dangh ninh naaiv mv bei lorqc. Yie njiec maengx bung naaiv njiec ga'ndiev wuom naaiv daaih naaiv, o, kouv loh. Ndortv naaiv daaih naaiv ninh mbuo zuqc cingv cie daaih tengx ninh mbuo tor lorqc. Naaiv yie mbuo mv buatc jienv. Ih hnoi daaih yangh jauv buatc hnangv naaiv nor. Janx za'gengh za'eix ndaauv, wetv duqv wuom-zuonx daaih youh jiex ninh mbuo siou wuom nyei dorngx bungx gan jienv naaiv daaih mingh yungz ninh mbuo nyei mbiauh. Daauh torngx mbiauh jiex liuz aengx yungz da'nyeic torngx mbiauh. Ih zanc ninh mbuo aengx zuangx da'nyeic torngx mbiauh, zuangx jienv zungv lauh deix loh, mv lauh ninh mbuo duqv siou loh. Korv-lienh dauh janx-ong aqv lorqc, zuangx jangv nyei. Ih hnyangx buatc ninh nyei mbiauh daic, ndov maengx yangh wuov deix naaic, daic jangv haic oc. Daic jienv taux maengx yangh yangh wuov deix naaiv ninh mbuo nyei mbiauh daic. Ziux deix bun mangc. Domh zuangx biauv nqa'haav maengx. Naaiv nzong lingh naaiv, zongh zinh ndaangc ninh mbuo maaic ndau bun Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei janx-ziouv ninh mbuo liouh deix zoux nyanc. Wuov maengx mbuo mangc jienv naaic se Yesu Iu-Mienh dongh hnyouv gorn nyei domh zuangx biauv. I norm jangx ziux bun mangc wuov. Gengh naaiv zanc maaih biei norm biauv lorqc. Ziux deix bun mangc. Dauh janx-ong yungz jai gengh se longx gau. Da'hnangv hnyangx fai buatc yungz jai, yie mbuo taux naaiv daaih yiem duqv 5 hnyangx 6 hnyangx aqv. Mv baac ih hnyangx buatc ninh yungz jai buatc longx gau oc. Maaih norm jai naaiv maaih liuz 15 norm, jiex dorn hlo nzengc. Mv deix ndau naaiv yaac mv zeiz ninh nyei, mv baac ninh mbuo hiuv nyei janx bun ninh goux jienv aqv. Bun ninh yiem naaiv yungz jai la'haaix duqv ninh nyei biauv yiem maengx bung naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh, janx daaih tengx yie mbuo zoux naaiv diuh jauv aengx lorz la'bieiv daaih dinh jienv liuz aengx gauh longx zinh ndaangc. Da'hnangv hnyangx deix kuv jaa yiem jienv gengh aqc gau, yietv duih mbiungc naaiv cuotv la'haaix gengh ndorngh ndorngh. Mv benx yangh yietc deix. Ninh mbuo dinh jienv mv baac m'daaih maiv za'gengh ndongc haaix longx lorqc naaiv. Diuh jauv naaiv, yie mbuo mingh ndiev mungv nor mingh duqv i bung jauv. Mingh naaiv bung jauv njuotv nyei yaac jauv aengx gauh longx diqv dien. Yietv taux ndiev maengx mangc jomc naaic taux jauv-maeng aqv. Jauv njuotv nyei. Naaiv bung fatv nyei mv baac jauv njuotv nyei. Naaiv mingh zengv fatv nyei lorqc, mv baac nqemh deix wuov maengx norm dorngx yietv jomc huaav wuov naaic jauv njuotv haic naaiv. Nqemh deix norm dorngx hnangv. Mv zeiz naaiv mv bung naaiv fatv camv nyei. Ziux deix bun mangc.